Sễq cubán nheq tữh tỗp sa-âm. Sa-ỡn máh tỗp sa-âm mut tamứng parnai tamoong. Poang tarưp nâi hái pruam rien sĩa parnai Yiang Sursĩ. Noâq rien tỡ bữn pruam ranáq tâng dỡi. Sễq mơi sũl Yiang, thâi ai Cheng, tapéq parnai Yiang Sursĩ yỗn hái poang tarưp nâi. Sễq khễn chỗn Yiang Sursĩ. Sễq sễm ai pớh sĩa saráq Cô-rin-tô 2, pún 6, canau 14. Yong ki án pai tâng ntốq nâi, sễm ai ơi: Anhia chỗi pruam muoi ngê cớp cũai tỡ bữn sa-âm Yê-su Crĩt. Ngê tanoang o tỡ bữn pruam cớp ngê sâuq. Ŏ́c tanoang tỡ bữn pruam cớp ŏ́c canám. Ŏ́c poang tỡ bữn pruam ŏ́c canám. Crĩt tỡ bữn pruam cớp yiang Satan. Cớp cũai sa-âm tỡ têq pruam cớp cũai tỡ bữn sa-âm. Dống sang Yiang Sursĩ mpha tễ rup yiang sâuq. Lứq hái toâp la dống sang Yiang Sursĩ. Yiang Sursĩ khoiq pai neq: Cứq lứq ỡt nứng alới. Sễq sa-ỡn Yiang, sễm ai ơi, ki cứq tâng ko tu ngua ki ghi cái nâi. Liên quan tâng saráq pai la yang pum chili sau. Án pai la anhia chỗi pruam muoi ngê cớp cũai tỡ bữn sa-âm Yê-su Crĩt. Yang ta. Cái nâi pruam, ma cứq tâu pruam. Manoaq ai tâu cớp dống vil khơi cuya tangan, sễm ai. Ki tangan, sễm ai, ma ki tangan khoiq ur cớp mô tangan cruang dống vil hái. Ki bữn máh sễm ai ca tỡ bữn sa-âm. Cớp bữn máh sễm ai ca sa-âm. Ki ma nŏ́q án pai hái chỗi pruam? Anhia chỗi pruam muoi ngê cớp cũai tỡ yũah tỡ bữn sa-âm Yê-su Crĩt. Ngê tanoang o tỡ bữn pruam cớp ngê sâuq. Ŏ́c poang tỡ bữn pruam cớp ŏ́c canám. Crĩt tỡ bữn pruam cớp yiang Satan. Cũai sa-âm tỡ têq pruam cớp cũai tỡ bữn sa-âm. Yang ta. Nâi la lit kuat khoiq nâi tỡ bữn. Hái tamoong sana. Nŏ́q tốp ma pai chỗi pruam tâng dống tâng vil, pai la táq dống sarái ki hái cóq, pai la hái cóq rai công yớu. Ki ma nŏ́q ma pai chỗi pruam? Ki sư cũai ca nâi ca sư sa-âm la ki rai công cũai dỡi, cũai tỡ bữn sa-âm. Ki ma pai neq: Anhia chỗi pruam cớp ngê cũai tỡ bữn sa-âm Yê-su Crĩt. Công rêng têq, hái chắc chắn. Cớp khơi cớp ya têq, hái manoaq chu dống manoaq, pỡq dống manoaq, sễm ai. Ma ngê nâi la ngê án pai la, án atỡng hái klao klung. Ngê nau la đánh bạc ăn tiền, tutuoiq táq pasai, nguaiq cha ca táq lia. Tŭk manoaq canám tâm kŏk la ngê sâuq, noâq la ngê ki la ngê sâuq. Pai la ki ngê sâuq. Ngê tỡ o la chắc chắn noâq Yiang tỡ yỗn hái pruam. Nam. Ngê la thờ rup ki la Yiang Sursĩ tỡ yoc. Ngê tutuoiq táq pasai la Yiang Sursĩ tỡ yoc. Ki la ŏ́c canám ta ha. Nam. Sang ki la chơ, sễm ai. Ki ngê sâuq ki. Ŏ́c poang tỡ bữn pruam ŏ́c canám. Hái la ŏ́c poang la ĩn tangái. Rõ ràng nớ. Ma tỡ bữn pruam ŏ́c poang ki la máh ramứh o, máh ramứh pĩeiq, máh ramứh tanoang, la ŏ́c poang. Ma ŏ́c sukun, ŏ́c tỡ bữn thu pê, chak. Hái tỡ bữn cutooq. Ki la ŏ́c poang, ma ŏ́c cutooq clỡp, ma choâng moat con acái Yiang Sursĩ, ki la ŏ́c sâuq ơi, sễm ai. Vì án pai la khân ŏ́c poang la, ki cóq ŏ́c lat tŏk nớ. Ma ŏ́c canám la tỡ têq. Ŏ́c poang chắc chắn tỡ têq pruam yua ŏ́c canám. Bân ki tễ cái nâi la pơna yau la lĕ pai Crĩt tỡ bữn pruam cớp yiang Satan. Cớp cũai sa-âm tỡ têq pruam cớp cũai tỡ bữn sa-âm. Tỡ têq pruam la cái ki. Ki ma hái tễ cái nâi pruam ki, sa-âm ki, la rup yiang. Ki ma hái pruam ngê. Ma pruam nâi ki công rêng têq hái, sễm ai. Khơi ya dống muoi vil têq, ki ma têq pai la nguaiq cha táq lia ki chắc chắn la tỡ bữn nớ, sễm ai. Ki sa-ỡn Yiang, sa-ỡn sễm ai. Phau-lô án pai la dống sang Yiang Sursĩ la mpha tễ rup yiang sâuq. Lứq hái toâp la dống sang Yiang Sursĩ. Bân ki la tỗ chác hái nâi, la samoât la dống sang Yiang Sursĩ. Hái chỗi palô, hái chỗi talốh. Bữn ntốq bữn dống rôm, bữn ntốq bữn dống sang. Ki la ntốq câu sễq. Ki ma chính dỡi tamoong cứq, dỡi tamoong anhia, hái chỗi palô la dống sang Yiang Sursĩ, la Raviei Yiang Sursĩ ỡt, sễm ai. Ki sễm ai, Phau-lô la tâng Ê-phê-sô pún 5, 18. Ki sễm ai, Phau-lô pai la na án pai: Anhia chỗi bũl blŏ́ng, tarũng tỗ anhia bữm. Ma cóq anhia yỗn Raviei Yiang Sursĩ cỡt sốt tâng mứt pahỡm anhia. Hăn ta. Nâi la riang án pai, tâng mứt pahỡm anhia. Toâq anhia táq ntỡng parnơi, cóq anhia ralêq máh parnai khễn Yiang Sursĩ cớp máh cansái ũat khễn án. Cóq anhia ũat cớp sâng bũi pahỡm toâq anhia khễn án, khễn Ncháu. Hăn ta. Nâi la án pai la: Khân hái sa-âm Yiang, ki tữ dũn quên la sa-âm Yiang noâng nguaiq cha táq lia, noâng bụi bị lên sen, noâng bũl noâng plek. Ki hái nŏ́q têq Raviei Yiang Sursĩ ỡt tâng hái ta mệt. Ki hái talốh ơi dống sang Yiang Sursĩ, tỗ chác cứq, tỗ chác anhia, la chính dống sang Raviei Yiang Sursĩ ỡt. Hái talốh tỗ chác hái, mứt pahỡm hái, sễm ai. Ki dŏq án pai hái chỗi pruam ơi, ma hái nŏ́q táq bố pai. Sa-âm Yiang cóq lứq hái trĩh, sa-âm Yiang cóq lứq tapuai, sa-âm Yiang lứq cóq hái la muoi mứt cớp Yiang Sursĩ la ki. Sa-ỡn Yiang, sa-ỡn sễm ai, cái nâi sĩa hái ki la dáng tễ chỗi pruam. Noâq hái rõ ràng la chỗi pruam máh ki, máh nguaiq cha táq lia. Ki sâuq ca dangan cũai ngin sa-âm. Ki noâng nguaiq, sa-âm Yiang noâng tutuoiq, sa-âm Yiang noâng chếq rahâu dŏq lo nheq cũai hái. Ki nŏ́q hái têq Yiang Sursĩ ỡt cớp hái tao? Cứ ki la ĩn dống sang ma hái psak nhé. Táq nhơp nhuo, sễm ai. Bân ki sa-ỡn Yiang, dống sang ki la ntốq hái câu sễq. Ma lứq la chính tỗ chác cứq, tỗ chác anhia, mứt pahỡm anhia, ma khân hái tỡ yỗn Raviei Yiang Sursĩ ỡt tâng mứt pahỡm hái. Sa-ỡn Yiang, ki chia la án ca yong.